Kyo di bơ̆n blom ni mo, i yoi deh pa FEBC, lăng Manila, kưng Philippines, ple le hom, teng ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rung wa wai e ke i teng yau khap keng i, hom kyo di bơ̆n blom ni ton che no. E nang yau e teng yau, hom kyo nya khe ta ang Rumai e, pa di ui sngai. Tang sngai tau kia, sngai sene, sngai ta ning nui ha. E nang bơ̆n e teng yau lai, tang hom ku megahertz 15.45. Khnyi an 7 gai to 7 gai liu 15 mne bok. Khe se man tang megahertz 11.75. 9 gai to 9 gai liu 15 mne bok ha. Tang khap keng i le ni, ke i no de blom bia, nang ka bơ̆n blo. Ke i no nu no nyam, nang ka bơ̆n no tkui. Au i mo nyi o, nang ple le hom, cha pi wai e ton che o. Khui tang ju pu ki ju cho phia lai. Ru si u du kun ma ta ya, pi gu wa da e ke ton che ton i. Ke i koi la kưng gu kưng dai ton kưng ton lang. Ton di ton den, ke i ya la teng yau kyo ta ra cho phia tang. Khap keng i hom kyo di bơ̆n blom ni ton che ton i. E de de dang dang, e koi la ksư me. Ren la hum jing kai lai la ton yu ton le ma. De e bơ̆n la lo pi lo dang ku cha kum yu. Te e bơ̆n la kham cha cham cha ki ju mangla te cho phia tang ju ta sa e ta si. Bơ̆n ta sngai ta mai ndi, bang sing ksik sang klang de, dom ta ra cho phia, ta pi wai ke mu. Ken kyo an da, to ha, nang cham di su. Se wi tơ tang kiam Ya kuk, plak dang 4, plak de an 11. Sen da. Pe ma kam na un, e hai da. Ke i be klun kin dai ke gidi, ke meh mangla chi khai. Pe hai ye teng yau du, pe bai be klun yo ba de, ta kin dai. Pe me chau kenya ke joi de an, pe ta hoi an de ma. Pe hai ye na un du ha. Chau kenya di, an mu po, chi i nuk kum, nok meh ka wai ha. I mu kyo ta ra ni, siang gi de, plom te ton che. E i mu i nyem an chau. Che lu bai, e lu meh noh kham klun. Tan ju ta sa e ton che ton i. Long da ta kham klun ni ma. Se da, hơ i un. Mu le pa sa e da la, kiang to di. An dai po khai. E ti ni ton che ton i. I bu da, e bu da. Sa da long kham klun di. Mem de gen dai po khai. Long be e ta klun ni, a mu ma le, sa i de klui e, sa i de chok e, e chi kham klun de teng i di. A mu pai che. Klak be un kham klun pang dah i, mu le pa au be kham klun pang chik an. Kham klun un pang jau i pen, au kham ple em sna. Kham than sing jau ke, lu le au bun chu, lu le au bun hup. Klak dah pai che. Pang sing dah kyo ta ra mu, a mu ma kham klun cha pai che. Long pang dah ta kham klun ni mu. Ka sing mo long kin dai ku cha ku miu bu dah long an ni sang ta noh. Sing pen, sing bơ nai. An ni sang ta noh yang nam e ma, e lu be la kham klun. Chi me sa be, kham klun di, di to hoi an. Sia nang bơn, a nang bơn pô la, cham cha lai, a kiu, ki chu mangla pa nang de, cho pia, ta teng e. Sa e vi tơ la, tan ju ta sa, ba bai be, yo ba ta, kham klơn long kin dai, pang chien men, ka nam Sadan teng an. I mu ka nam Sadan, chu gi hle wi hle hao an, an chi dek bap la, yam hren, chang nang cho pia ke ta, pang kumun. Ben jen cho pia chi mol ka nam Sadan, pa me me de. Pơ la ka nam Sadan chi wi da, au mu chi i ka pa de, teng ka tai. Pơ jen, cho pia chi da ta ka nam Sadan, ma yeu de la ko no, yo ba, teng ka tai ni, ang me ma chi i su man ba an. An mu chi i su man, chi i me ka di sa cha, ta pia. Myu i jeu i jam ma, an au ren ma, an au rai ma la ren. Wai di ka nam Sadan chi wi da la ta cho pia. An nang nye mơ mai chao. Mai kop gi deh la kiam ta an, ka be la che che chung chung, ka be bulu si. Deh an ka tu kin dai di. Sa pang mai an lum lai du. An ka nang jep bu mai chao. Ka nam Sadan chi wi da ta cho pia ba je. Pơ la cho pia chi da ta ka nam Sadan hai mu mai da ba je. Chang nai ni au nang ap deh tu yo ba pang tai mai. Pơ da sa wi nyin an kam pang sing ren mai ta an. Mu le pa sa wi nyin an mai ku chu ku lak. Cho pia chi rơ la le po. A rong ka keng an mu si di. A rong ka keng an mu i lui i wang di cho pia rơ la le an tơ. Ti mang klang mu le krai mu i lui ka keng chi wang kla. Go mu ba jen chao Yesu da ta Pharisee. Pe mu le i da thun lui kiai ple un tang peu. Krai chi lui chi ka keng chi u an. Pa bai klang kai. Ba bai kam kiang chi au ton da, chao Yesu chi da Pharisee. I mu mui chi da un lu un mita, lu un no ko wa teng i, lu ku choi de, ke chơ ke i, no de blom joi, e chi ya le pa, tơ, tong me kiam, tong me pin, ya le pa rai di nang ak pio. Ko mu ba jen kun ma ta ya pi wa e ton chi. E lu wi de kin tơ bu, tang ju ta sa e. Bai da e kai, ba bai goi, ba bai kam kiang e, kang ya, u kang ya di, e lu wi tơ bu tang ju ta sa e. Me la sra di u chi, an mu ti kiuk, hum snge ha snge. Dga chi me sa de pang an hum pum pa khlep, an mo se da teo lai. Me la cha u snge chi me la dga u chi, de pang an hum pum pa khlep. Ta dga chi da. Sra nyi au sing chung mai sra hum pum pa khlep au mbia. Sra chi mo teo si e. Ta dga chi da. Sra au mu koi tang au me. Sing chung un ka ke yang. Ma au me. Au ren ple le bang. Nyi au nang chao mai sra ha bang. Sra ma da. Ơ ơ ơ. A bang da i ma. Do un ha yam he yam an. An chi ơ un. Bang da ta dga bang di. Wai wi ha dga bang di. Chi nang kap da yang loi he gablu de. Chi di ma bai jen. Te te bu ta sra. Hum pa khlep an. Sra chi mo bu teo si me nang kap. Au nang kap da yang loi. Ko sra. Bơ da ta yang loi. Sra ma chi pen la ken da. I mu ta dga yang loi ma, an nai ơ ple hun bu. I mu ta dga bang ma an nai ơ ple. Sra i tang khun. Au bơn ma i. Bai me nang bơn i e. Yang loi kai bang. Ka cha gi ka ngiem tang khun. Sa ha ba dga loi. Dga bang nang da. Sra ni tơ ngai. Sra au bơn ma i tang khun. Yang loi kai bang. Gi ka ngiem. Bơ wa chi de pang lai. Sa mu bơ dga bang de pang. Ha la sra. Pao se. Nyam teo ngai. Teo ngai ma hao kwai na ri. Wai di wi de da teo ngai. Dga bang chi da. Ha la sra. Pao se lu, lu bu gublu ta si koi. Gublu ta si ma. Du bu kwai na ri. Gi nok dga yang loi de. Wai di le de. Ha la sra. Au nyam hao sam plung. Ang hao se plung tai. Hao plung ma du na ri. Si mau mu. Ang gi nok dga yang loi de. Wai di bu wi de da plung. Dga yang loi ma hai cho. Wai di sra ma ren thang mo. Si me de roi. Om me de au kop gi de klang la ta mai sra nhi ang chung. Mai sra hum pum khlep. Au ma sang ma hai go. Bu na lu ma. Ta mai ma au hai de. Ta an ma au hai de. Au hai ơ de. Ku u nyau noh da. Sra chi gi na u. Mu le pa au. Yong lư. An un ngai dek ngai dang ni. Sra ji døh tø ka. Ku un yau noh døh, døh po kam døh. Ba e che tut. Mai chi kam muk da, mai chi kam muk da. Klai tut. Che me be au na to ha. Sra ji døh. Kla dek ke noh ngai dek ngai dang. Ji sui ke tut. Bøh sui ta tut. Dega bang sam plom dang. Tut sra ne nang to ha. Pa dega bang. Bøh la sra ji tut. Ne nang plot tau loi. Sra ji wi ke joi tut deh nyak he. Dega tau loi. Bøh la dega bang he yeu. Bøh bai ren sra. Bøh la an tut bu bai ji an plih lo. Tai sra. Bøh la sra ma ta thu ke king jung kap degli sngai di, pe bu ku tu ha ta sngai chi di da. Bang sing da mu, bai kyo kai, bai klang kai, bai ho kai, bai bai goi, kam kia chi, au ke nya ma. Bang sing da mu. Ko mu bai jen, kun ma ta ya pi wa e ton che. E ji ki da un, a lu un me noh ngai dek ngai dang. E lu un noh me ta nang peng. Se bu ren to. Se bu kiang to, a mu, e mu li pa ti klau to. A mu e mu ti klau cha pia. Ko mu bai jen cha pia ma. A de po ta kun song, ju ta sa yo ba, tang tai sa dan. Ren tøh, jet tøh, kanam sa dan, ren yo ba kap lem, kap lai ma, i mu yo ba an un meh kati sa ja ta cha pia. Wai hoi an ta kam, kin dai cha pia, wi deh bu, ki ju mangla teng an. E ta det, ko mu bai jen. Ju ko e ta teng kata teng lo ka ni. E nang katu. Pang chien me, ku cha ku miu. Cha pia sing røh la le e, cha pia de e katu kanya kin dai mu, cha pia sing røh la le e. Ka kheng, a rong ka kheng e mu si ri. Cha pia sing de e. Bo i tøh. Ko mu bai jen, kun ma ta ya. Pi wa e ton che. Ju ko e ta teng kata ni, e nang katu kanya u, kin dai. Bai bai ma. Se, bun da long kin dai ki cha pia no. Mbia e de bu, ki ju mangla cha pia. E ta det. Pang som hao e cha pia no wi de bu. Ko mu bai jen. De e pen che i jang man to hao. Tang kyo tara cha pia. Nang kap jam di sut. Di to hoi an. Ko mu bai jen. Bun la kasi sang klang de. Lom tara cha pia. Bun ta sngai ndi. Kuin po khai o. Pi wa e ton che ke yau la ting ya kyo tara cha pia tang. Khap ka ngi ham kyo di bun blom ni. Ton che ton i. E de de dang dang. E gua lak su me gua lak ram he ma. De lot pi lot dan ku cha ku miu. De e bun la kam cha cham cha ki ju mangla de cha pia tan chu ta sa e ta si. Che i chong a mu chao dang cha di i di koi an chao ne de koi un ton di tai tơ de a pang hom pang cho chao ka wai de. Jai ap jai wa, ton chum ton khak chum khai se ma, an tơ men u. Nang wi nyen a, me de bu blom, o hao yong nen. Pi wa e ke ting yau lai khap ka ngi ham kyo di bun blom ni ton che ton i. Tang ki ju dang po khai ton che ton i. Bun ta khap ka ngi sngai ndi mu le ti nyen ha. Pi wa e ton che ton i. De e bun long koi nim chao. De e bun long nok wa chao. De e bun a kyu ki ju mangla chao ton che o. Pai nok bu e ting yau lai blom tang sngai ban. Di nang bun e ta la ting yau lai khap ka ngi ham ku di bun blom ni mu. Tang ka nyi an megahertz 15.45 ka se man mu. Tang megahertz 11.75 ha, pi wa e ton che, nak ting yau de blom ton che o.